उत्साह अनि ङाइ याङ्बा मोलम ह्राङनीदा भोलबारी ङा ह्राङनी ङा छाबान मुला। अनि परमेश्‍वरदा म्‍हुइको प्रशंसा जय जयकार तगै तला। निबा तिनी ह्राङनी जेन दोषीन य्‍हाङला चु गेदाङरी यो तामाङ ग्‍योइला सेवकाई परमेश्‍वरदा म्‍हुइको लबा सेवकाई चु गेदाङरी ह्राङनी भेनादन स्वागत मुला, दोषीनन डेनबा मुला। ह्राङनी भेनन एकदम तयार तसी स्‍युबा मुला भिसी ङाइ एकदम पुरा विश्‍वास लला। परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे य्‍हाङदा उत्साह पिन्‍बा लागिरी अनि ङाइ याङ्बा मोलम भोलबा लागिरी तिनी ह्राङनीला गुङरी ङाइ चु पत्र यूहन्‍नाला किताबग्‍याम ह्राङनी तिगै पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी है। ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरसे पिन्‍बा चु मोलम, परमेश्‍वर पिन्‍बा चु बचन सुङ्‌गे म्‍हन्‍जी। सुरुरी ङाइ ह्राङनीदा य्‍हाङला फेसबुक लाइभग्‍याम विभिन्नग्‍याम च्‍यास्‍युबा अर्गु य्‍हुलला म्‍हिगदे मुला। जम्‍मालान लागिरी ङाइ नेपालीग्‍यामसेन ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। तिनी य्‍हाङला संगतिला बारेरी ङाइ ह्राङनीदा सुङ्‌गे म्‍हन्‍मुला। य्‍हाङला संगति खाल्‍देन छ्‌याम तबान मुला। चु विषयरी ङाइ ह्राङनीदा पाङ्‌गे। हालेलुया। एकदम ह्राङनी तयार मुला भिबा ङादा था मुला। य्‍हाङला संगति खाल्‍देन छ्‌याम मुला, य्‍हाङसे विचार लइ। परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन 1 यूहन्‍ना, यूहन्‍नासे भ्रिबा पत्र यूहन्‍ना 1 अध्यायला 3 पदहेन्‍से 7 पदधोना ङाइ ह्राङनीला गुङरी नेपालीरी पाङ्ला पहिले। सुरुरी चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, हामीले जे देखेका र सुनेका छौँ, सो हामी तिमीहरूलाई सुनाउँछौँ, ताकि हामीहरूसँग तिमीहरूको सङ्गति होस्। हाम्रो सङ्गति पिता र उहाँका पुत्र येशू ख्रीष्‍टसँग छ। हामी यी सबै कुरा यस हेतुले लेखिरहेका छौँ कि हाम्रो आनन्द पूर्ण होस्। जुन सन्देश हामीले उहाँबाट सुन्यौँ र तिमीहरूलाई सुनाउँछौँ, त्यो यही हो कि परमेश्वर ज्योति हुनुहुन्छ र उहाँमा कति पनि अँध्यारो छैन। यदि उहाँसँग हाम्रो सङ्गति छ भनी हामी भन्छौँ र अन्धकारमा नै हिँड्छौँ भने त हामी झुट बोल्छौँ र सत्यमा चल्दैनौँ। 7 पद, तर उहाँ ज्योतिमा हुनुभएझैँ यदि हामी पनि ज्योतिमा हिँड्छौँ भने एक अर्कासित हाम्रो सङ्गति छ र उहाँका पुत्र येशूको रगतले हामीलाई सबै पापबाट शुद्ध गर्नुहुन्छ, पार्नुहुन्छ। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन पढाइ सुनाइ य्‍हाङदा थेःना लबारी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। विशेषलै ह्राङनीला गुङरी ङाइ ज्‍यार्ती ग्‍योइग्‍यामसेन थेःना लबा मुला। तिनीला चु बचनरी ङाइ शीर्षकरी थान्‍बा मुला कि य्‍हाङला संगति खाल्‍देन छ्‌याम तबान मुला। चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हानान थरीला संगति मुला, ल्‍हानान थरीला संगतगदे मुला। तिनी य्‍हाङला कोलागदे, य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे चा खाल्‍देन संगत लबान मुला। खाइह्रङ्‌बा संगतिरी य्‍हाङ धन्‍छ्‌याबान मुला ह्राङनी, अनि ङानोन य्‍हाङसे विचार लतोःबा ताम मुला। चुरी विशेष लसी येशू ख्रीष्‍टसे ल्‍हानान माया लबा, येशू ख्रीष्‍टदा माया लबा चेला यूहन्‍नासे भ्रिबा चु पत्रला किताबरी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदेला संगति ततोःला, अनि य्‍हाङला संगति चा परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम, थेला झा येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम ततोःला भिसी चुरी सुङ्बा मुला। य्‍हाङला संगति चा, य्‍हाङला संगत चा परमेश्‍वर आबा, अनि थेला झा येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम ततोःला भिसी चुरी य्‍हाङदा अनुरोध लबान मुला। है, य्‍हाङला तिनी य्‍हाङ सेवकाई लबागदे, संगति लबागदे, यदि य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम संगतिरी मुला, य्‍हाङनोन ङानोन येशूदा विश्‍वास लबा म्‍हि हिन्‍ना, ङाइनोन येशूदा ङोसेबा मुला, ङाइ येशूदा विश्‍वास लबा मुला भिसम य्‍हाङला संगति य्‍हाङला स्‍वर्गला आबादेन छ्‌याम, थेला झा येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङ ततोःबा। अनि थे जे आतना येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदे सेम गिक तसी परमेश्‍वर आबाला म्‍हुइको लतोःबा। हालेलुया। परमेश्‍वरला इच्छा, पवित्र आत्‍माला इच्छा, परमेश्‍वरसे म्‍हन्‍बा ताम चा चु हिन्‍ना, य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला संगति चा परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम, थेला झा येशूदेन छ्‌याम तसी य्‍हाङ गिसे अर्गुदा वास्‍ता लतोःबा, गिसे अर्गुदेन छ्‌याम माया लतोःबा तामगदे तिनी पाङ्‌बान मुला। हालेलुया। थेह्रङ् लसीन य्‍हाङसे 5 पदरी च्‍याजी भिसम य्‍हाङला संगति परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम मुला, य्‍हाङला संगति पवित्र आत्‍मादेन छ्‌याम मुला, य्‍हाङला संगति येशूदेन छ्‌याम मुला भिसी य्‍हाङसे पाङ्सी भ्रमुला भिसम य्‍हाङ य्‍हालला सन्‍तान हिन्‍ना। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला य्‍हाल चा परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। चुरीन पाङ्‌बान मुला, परमेश्‍वर जो ज्योति हुनुहुन्छ, परमेश्‍वर चा य्‍हाल हिन्‍ना, अनि परमेश्‍वरदेन छ्‌याम चा धोपधोप चा मुनोन आरे, अन्धकार चा मुनोन आरे, लोङ्‌बा खबा ताम मुनोन आरे, शान्‍तिदेन आनन्‍द ताङ्‍बा ताम जे खेन मुला। तिनी चु बचन य्‍हाङदा ओह्रङ् लसीन पाङ्‌मुला है। य्‍हाङला तामाङरीन थेनोन भिमुला, सिगो, है, य्‍हाङला सेम पुरान ताङ्‍गै भिसी ङन्‍से चु ताम भ्रिबा हिन्‍ना भिसी 4 पदरी पाङ्‌बान मुला। थेतबालमा य्‍हाङला संगति, य्‍हाङला सेवकाई परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम थेला झा येशूदेन ततोःबा, पवित्र आत्‍मादेन छ्‌याम ततोःबा, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम गिक तबान मुला भिसम, य्‍हाङसे परमेश्‍वरला झा येशूग्‍याम थेःबा समाचारगदेसेनोन एनीगदेदा थेःना लबा मुला। थे समाचार चुनोन हिन्‍ना, परमेश्‍वर य्‍हाल हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरदेन छ्‌याम धोप भिब चा मुनोन आरे, धोपला शक्ति भिब चा मुनोन आरे। परमेश्‍वरदेन छ्‌याम चा य्‍हाल जे खेन मुला, य्‍हाल जे खेन मुला। थे य्‍हाल न्‍हङरी य्‍हाङ संगति लबा हिन्‍ना भिसम, य्‍हाङ चाहे अमेरिकारी मुगै, चाहे क्यानाडारी मुगै, चाहे जम्‍बुलिङला खजिबै कुनारी मुगै, परमेश्‍वरला जगत चा परमेश्‍वरसे चुह्रङ्बा माध्यम दोन्‍बान मुला, य्‍हाङ ग्‍लागिरी धन्‍छ्‌यासी परमेश्‍वरला संगति लबा। हालेलुया। थेदा विश्‍वास लबागदे, थेदा तेन्‍बागदे चा सेम गिक तसी प्रार्थना लतोःबा, प्रशंसा बुल्‍तोःबा, अनि प्रभुला महिमा लतोःबा। य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबान मुला। ङा येशूदा विश्‍वास लबा, येशूदेन संगत लबा हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ सेवकाईरी जोडब ततोःजी। है, थेनोन उद्देश्य लमा तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चुह्रङ्बा माध्यम दोन्‍बान मुला। जम्‍बुलिङला कुनी कुनीला म्‍हिगदे, जम्‍बुलिङला, है, स्‍यार लो न्‍हुप झ्‍याङ जुन जुन ग्‍लारी य्‍हाङ ठाम्‍सी धन्‍छ्‌यागै, जम्‍मान्‍दा ग्‍लागिरी भबा माध्यम जुम सेवा, परमेश्‍वरसे चुह्रङ्बा ज्ञान बुद्धि पिन्‍सी म्‍हिसे तयार लबान मुला, चु अनलाइनग्‍याम य्‍हाङ ह्रुप तम्‍याङ्बा मुला। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम विश्‍वास लबागदे सेम गिक तसी थेला मोइको लगै भिसी, थेला आराधना लगै भिसी, थेदेन छ्‌याम संगति लगै भिसी हिन्‍ना। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङ साँच्‍चिन प्रभुदा विश्‍वास लबागदेन य्‍हाङ संगतिरी य्‍हाङ गिक ततोःजी। हालेलुया। ह्राङनीगदे जुन जुन ग्‍लारी मुगै, जुन जुन ग्‍लारी ठाम्‍सी धन्‍छ्‌यागै, य्‍हाङ गिक ततोःजी। परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा भबारी, परमेश्‍वरला शान्‍ति य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी, य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला य्‍हाल हबा लागिरी। अनि चुरी अर्को ताम पाङ्‌बान मुला, चुदे य्‍हाङसे चा, है, चुदे य्‍हाङ चा सुङसे परमेश्‍वरला संगतिरी मुला भिसी पाङ्सी भ्रबा, तर थे अन्‍छार आभ्रनी भिसम, य्‍हाङ धोपधोपरीन भ्रजी भिसम य्‍हालदेन सत्‍य ताम अन्‍छार य्‍हाङ आभ्रबा, य्‍हाङ फट्टा म्‍हि हिन्‍ना भिसी चुरी पाङ्‌मुला। है, तामाङरी चा फट्टा हिन्‍ना भिसी पाङ्‌मुला। है, चु नेपालीरी य्‍हाङ थेनोन ताम चुरी तिङ्‌मुला, तर य्‍हाङ, होइन, उहाँसँग संगति छ भनी भन्छौँ, तर अन्धकारमै हिँड्छौँ भनेदेखिलाई हामी झुट बोल्छौँ, सत्यमा चल्दैनौँ। है, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन य्‍हालदेन छ्‌याम संगत लबान मुला भिबा, जुम संगतिरी य्‍हाङ 8-10 जन जे केन तबा, य्‍हाङ गिसे अर्गुदा सेयरनोन आलबा, गिसे अर्गुदा पाङ्‌गे आपाङ्बा, य्‍हाङ संगतिरी ह्रुप तबारी आमैनी भिसम, ङा प्रभुदा एकदम सेबा, ङा संगत लबा भिसी य्‍हाङ कोठा न्‍हङरी धन्‍छ्‌यासी, छ्‌या खीसी, धन्‍छ्‌यासी खेन चा आतब दिम। ओह्रङ लइ भिसम सत्य चा थेदेन आत, तर फट्टा ताम जे खेन तल्‍लो। थे तबाइलमा य्‍हाङदेन छ्‌याम परमेश्‍वरला, य्‍हाङ सुङसे परमेश्‍वरला य्‍हाल ङादेन मुला, ङाइ प्रभुदेन छ्‌याम संगति लमुला, ङाइ येशूदा स्‍याप्‍बा मुला भिला भिसम य्‍हाङ गिसे अर्गुदा उत्साह पिन्‍तोःजी। चाहे जम्‍बुलिङला खजिबै ग्‍लारी मुगै, स्‍याररी मुगै, न्‍हुपरी मुगै, झ्‍याङरी मुगै, लोरी मुगै, य्‍हाङ गिक तसी परमेश्‍वरला मैको लतोःला, परमेश्‍वरला प्रशंसा लतोःला। आमेन। अनि परमेश्‍वरला संगति मुला भिसी पाङ्सी भ्रमाहेन्‍से य्‍हाङला जीवनएनोन थे अन्‍छारनोन भ्रतोःजी। हालेलुया। हरेक बिहिबार नेपाली टाइमला 7:45 बजे य्‍हाङला तामाङ जुम सेवा हबान मुला है भिमाहेन्‍से य्‍हाङ जम्‍मान जरुक जुरुक रेसी य्‍हाङ संगतिरी पोप ततोःजी। य्‍हाङसे अर्गुदाइ थेःना लतोःजी। हालेलुया। दादी नेपाली मुन्‍ना 7:45 बजे सुरु तमुला भिसम य्‍हाङला अमेरिका, क्यानाडा स्‍योला लगभग 10 बजे, 11 बजे तबान मुला। है, अमेरिकारी चा य्‍हाल तबान मुला। अमेरिकाला म्‍हेमेगदे, आखेगदे, य्‍हाङला विश्‍वासी जनगदे, दादी अफिसरी फेप्‍तोःबा, गे लबारी फेप्‍तोःबा, ओह्रङ्बा अमूल्य समयदा ख्‍लासी तिनीला संगतिरी य्‍हाङ धन्‍छ्‌याबान मुला। तर य्‍हाङला नेपाली चा दादी मुन्‍ना दुइ चा आराम लब दुइ हिन्‍ना। खालैनोन चु 8-9 बजे आसिम्‍मगा, है, जम्‍मान म्‍हि लगभग 8, 10, 11, 12 बजेधोना य्‍हाङ मोबाइल सिबा, य्‍हाङ च्‍याबा, स्‍युबा लमुला। चु तारेम य्‍हाङला 1 घण्टा, 1.5 घण्टा समय चा य्‍हाङ बढी भन्दा बढी य्‍हाङ गिक तसी संगति लतोःजी, प्रभुदेन छ्‌याम भ्रतोःजी, परमेश्‍वरला इच्छादा म्‍हाइतोःजी। चु दुइ, चु समय हासी जिन्‍बान मुला, य्‍हाङ कोल्‍सी चिबा समय आरे। चुदे य्‍हाङ सुङसे चा ङा प्रभुदेन संगति लबान मुला, ङा परमेश्‍वरदेन ढिक्‍बान मुला, ङाला एकदम परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ङाला सम्‍बन्‍ध ज्‍या मुला पाङ्सी भ्रबा, तर य्‍हाङला व्यवहार चा थे अन्‍छार आतन भिसम य्‍हाङ धोपधोपरीन भ्रबा तला। य्‍हाङला सुङसे चा ते फट्टा ताम पाङ्बा तबरीम भिबा ताम चु बचनसे तिनी य्‍हाङदा प्रष्‍ट पाङ्‌बान मुला। चुदे य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम संगति मुला, य्‍हाङला संगति चा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम मुला, ङा य्‍हालरी भ्रबा मुला भिसम य्‍हाङ गिक तसी प्रभुला महिमा लइ, गिक तसी प्रभुला प्रशंसा लइ। हालेलुया। ह्राङनीसेनोन एकदम चु य्‍हाङला तामाङ सेवा संगतिदा देश विदेशग्‍याम ह्राङनीसे बढी भन्दा बढी शेयर लगे। चु जम्‍बुलिङरी ठाम्‍सी चिबा पचासौँ लाख तामाङला गुङरी य्‍हाङला परमेश्‍वरला सत्य वचन य्‍हाङ दोन लतोःला। हालेलुया। दोन लतोःला। चु जिम्‍मेवारी तिनी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा दोन्‍बान मुला। वरिष्ठ वरिष्ठ अगमवक्तागदेदा, खाह्रङ् खाह्रङ्बा घ्रेन घ्रेन गे लबा, घ्रेन घ्रेन पढ लबा डाक्‍टरगदेदा म्‍हाइबारी तिनी प्रभुसे मे गोठालो, रा गोठालो, है, बु ख्‍वाबा म्‍हिदा, मे मोइबा म्‍हिदा, ट्र्याक्टर मोइबा म्‍हिदा तिनी प्रभुसे धम्‍बान मुला। थेतबालमा य्‍हाङ तयार ततोःला। य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला आत्‍मा मुला। य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा आराधना लबा आराधकगदे य्‍हाङ स्‍होबान मुला। हालेलुया। य्‍हाङदेन ज्‍यबा ज्‍यबा सोर आरे तला, ज्‍यबा ज्‍यबा काइ आरे तला, जस्तो मुला थेरी य्‍हाङ ताङ्सी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लतोःला, संगति लतोःला, संगत लतोःला। हालेलुया। अनि ओह्रङ्सीन तर परमेश्‍वर य्‍हाल मुबा ह्रङ् लसी चुदे य्‍हाङएनोन य्‍हालरी भ्रजी भिसम य्‍हाङला गुङरी संगति तला। हालेलुया। 7 पदरी सुङ्बान मुला, तर परमेश्‍वर य्‍हाल मुबा ह्रङ् लसी य्‍हाङएनोन चुदे य्‍हालरी भ्रजी भिसम य्‍हाङला गुङरी संगति तला। हालेलुया। दाते जसरी अमेरिकारी य्‍हाल तबा धुइरी, गेरी फेप्‍तोःबा, जागिररी फेप्‍तोःबा, अफिसरी फेप्‍तोःबा धुइरी संगतिरी धन्‍छ्‌याबान मुला। यम्‍बुरी चा सिमके सिमके लबा धुइरी, निन्‍दा रसी है, मी चुमचुम तबा धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला संगत लबान मुला। हालेलुया। य्‍हाङ परमेश्‍वरला प्रशंसा लबान मुला। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ परमेश्‍वर आबादेन य्‍हालरी मुला। हालेलुया। य्‍हाङ य्‍हालला सन्‍तान हिन्‍ना, धोपला सन्‍तान आहिन। य्‍हाङ लोङ्बाला सन्‍तान आहिन। य्‍हाङ कोङ्बाला सन्‍तान, भङ्बाला सन्‍तान, शक्तिला सन्‍तान। हालेलुया। चुरी पाङ्‌बान मुला, तर य्‍हाङला गुङरी मुबा, य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वर मुबा ह्रङ् लसीन चुदे य्‍हाङएनोन य्‍हालरी भ्रजी भिसम य्‍हाङला गुङरी है, य्‍हाङला गुङरी चा संगति तला। दाते तसी चिबा संगति य्‍हाङसे दाते लबान लबा संगति हिन्‍ना। चु संगति चा य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादेन थेला झा येशूला मिनरी तबान मुला। हालेलुया। ओच्‍छे परमेश्‍वरला झा येशूला कासे य्‍हाङला जम्‍मान पापदा ख्रुसी ढाक्‍ना लला। हालेलुया। य्‍हाङला जम्‍मान पाप ढाक्‍तोःबा सेम मुसम, य्‍हाङला जम्‍मान पापला बन्‍धनगदे टाङ्तोःबा सेम मुसम, य्‍हाङ संगति लतोःबा। हालेलुया। य्‍हाङ ताङ्सी व्‍हाइ गोतोःबा। हालेलुया। य्‍हाङ ताङ्सी परमेश्‍वरला मुइको लतोःबा। य्‍हाङ ताङ्सी परमेश्‍वरला प्रशंसा फुल्‍तोःबा। हालेलुया। चुलान लागिरी तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा धम्‍बा हिन्‍ना। चुलान लागिरी य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी च्याजी भिसम दाते गाते ज्‍याना ज्‍याना पढब लबागदे, घ्रेन घ्रेन पढब लबा, घ्रेन घ्रेन म्‍हिगदे, धनी फ्‍युक्‍पो फ्‍युक्‍पो म्‍हिगदे मुला चु जम्‍बुलिङरी। तर परमेश्‍वरसे फ्‍युक्‍पोदा म्‍हाइबान आरे, तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङ ह्रङ्‌बा प्राङबोदा म्‍हाइबान मुला। हालेलुया। स्‍वर्गला राज्‍यरी धनी स्‍होबाला लागिरी, स्‍वर्गला राज्‍यरी परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा भबाला लागिरी, चु जम्‍बुलिङरी येशूला गे लबाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे धम्‍बान मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टला झाला कासे ख्रुसी य्‍हाङला पाप ढाक्‍बागदे, य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम तसी परमेश्‍वर आबाला य्‍हालरी भ्रबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। भ्रबागदे, परमेश्‍वरला य्‍हालरी भ्रबागदे, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम गिक तबागदे चा य्‍हाङ सदन ढिक्‍सी य्‍हाङसे संगत लइ। हालेलुया। आमेन। ह्राङनी सानमान मुस्‍यु मुला, ङादा पूरा विश्‍वास मुला, ह्राङनीसे ङाला काइ थेःबान मुला भिसी ङादा विश्‍वास मुला। चु काइदा रोकब लबारी म्‍हाइबा चु प्राविधिक तामगदे य्‍हाङला विशेषलाई चु नेपालला बत्तीला समस्या है, चु नेटला समस्या ओदेन मुला। तर चु समस्याला गुङरीनोन परमेश्‍वरसे थेला महिमा लबा लागि य्‍हाङदा धम्‍बा मुला, य्‍हाङदा ह्रीना लबा मुला। हालेलुया। ओह्रङ् लसीन प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुसमाचारला किताब 8 अध्यायला 12 पदरी प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, "जम्‍बुलिङला य्‍हाल चा ङानोन हिन्‍ना।" हालेलुया। ङादेन भ्रबा, ङादेन खबागदे, ङादा विश्‍वास लबागदे खाइमै धोपरी भ्रआतोः। थेला जीवनरी चा सधैँ य्‍हाल तला। हालेलुया। थे य्‍हाल भिबा चा ह्राङला सेमरी मुबा ताङ्बा ताम हिन्‍ना, य्‍हाङला परिवाररी खबा ताङ्बा ताम हिन्‍ना, य्‍हाङला जीवनरी खबा शान्‍तिदेन आनन्‍द ताम हिन्‍ना। हालेलुया। थे आनन्‍दला ग्‍यालाम, शान्‍तिला ग्‍यालाम चा येशू चा खेन हिन्‍ना। हालेलुया। थे येशूरी य्‍हाङ विश्‍वास लबासेलमा तिनी य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङ ग्‍ला गिकरी पोप तसी य्‍हाङ संगति लबान मुला। हालेलुया। य्‍हाङसे बिचार लइ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरला अभिषिक्त जनगदे, तिनी य्‍हाङला संगति चा य्‍हाङला स्‍वर्गला आबादेन छ्‌याम, थेला झा येशूदेन छ्‌याम मुला कि जम्‍बुलिङला नइबा तामदेन छ्‌याम मुला? य्‍हाङसे बिचार लइ। य्‍हाङ चुरी आराधना लबान लमा य्‍हाङला कोलागदे चा हालदेन छ्‌याम संगत लबान मुला, थेला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लइ है। दाते चु जम्‍बुलिङला समस्या, जम्‍बुलिङरी नेपालला जे समस्या आहिन, जम्‍बुलिङ नाङलान म्‍हिगदेला, ख्रिस्टियनगदेला, विश्वासीगदेला, म्‍हिगदेला समस्या चु हिन्‍ना। दाते जवानगदे है, उमेर मुबा बालबालिकागदे है, जम्‍मान जो परमेश्‍वरला वचनरी, प्रभुला संगति भन्‍दा संसारला संगतिरी ताङ्बान मुला, रमाहार तबान मुला। थे चा क्षणिक भरला समय हिन्‍ना, छिन्‍नङला ताङ्बा ताम हिन्‍ना, तर येशूदेन भ्रसी ताङ्बा चा जुनी जुनीला ताङ्बा हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम संगति लबा ताम चा जुनी जुनी, चु जुनीग्‍यामसे अर्को जुनीरी निबा धुइरीनोन य्‍हाङ ताङ्बा ताम हिन्‍ना। आमेन। य्‍हाङ ताङ्बा ताम हिन्‍ना। थेतबालमा तिनी य्‍हाङसे चुनोन प्रार्थना लइ, य्‍हाङला वंशगदेदा, य्‍हाङला सन्‍तानगदेदा, य्‍हाङला आफन्‍तगदेदा परमेश्‍वरला थे ताङ्बा ग्‍यालामरी भबारी य्‍हाङ तयार तइ। आमेन। परमेश्‍वर य्‍हाङदा ह्रो लगै। अनि चु वचनसे भिबा ह्रङ्नोन तिनी ङाइ ह्राङनीदा चुनोन उत्साह पिन्‍ना, य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला संगति मुला भिसम य्‍हाङ य्‍हालरी भ्रबागदे तला। य्‍हाङदा येशूला कासे ख्रुसी य्‍हाङला पाप ढाक्‍ना लबागदे हिन्‍ना। थेतबासेलमा य्‍हाङ जम्‍बुलिङ नाङनोन ठामसी चिबागदे य्‍हाङ गिक तसी भ्रइ। आमेन। य्‍हाङ गिक तसी भ्रइ। य्‍हाङसे गिकसे अर्गुदा प्रार्थना लइ। दारेम चु जम्‍बुलिङरी ठामसी चिबा, विभिन्न ग्‍लारी म्‍हासी चिबा तामाङगदेदा य्‍हाङसे छोर्ना लइ। हालेलुया। ल्‍हानान म्‍हिसे पाङ्‌मान, ओहो, तामाङगदे बुद्धिला बिर्गु लगब तजी। है, तामाङसे चा अर्को चु विदेशी य्‍हुलला धर्म तेन्‍जी, आतोःबा धर्म तेन्‍जी, धर्म ग्‍लुजी, धर्म ग्‍लुसी ग्‍लुसी ग्‍लुबारी आयाङ्बा, येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबा चा धर्मला ताम आहिन। येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबा चा य्‍हालरी भ्रबा ताम हिन्‍ना। हालेलुया। शान्‍ति आनन्दरी भ्रबा ताम हिन्‍ना। जुनी जुनीला ताङ्बाला तामरी भ्रबा ताम हिन्‍ना। हालेलुया। थेतबालमा य्‍हाङला जम्‍मान तामाङगदे सिबा भन्‍दा ङाच्‍छा येशू ख्रीष्‍टनोन थार्बा पिन्‍बा, एला जीवन हिन्‍ना, एला ज्‍योति हिन्‍ना, एला य्‍हाल हिन्‍ना, एला ग्‍यालाम हिन्‍ना भिसी य्‍हाङ थेःना लतोःला। हालेलुया। चु जिम्‍मेवारी तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे दोन्‍बो मुला। चु सत्‍य ताम पाङ्‌बारी चा य्‍हाङ लोङ्‌बारी आतबा। हालेलुया। य्‍हाङसे है, दादी ल्‍हानान म्‍हिगदे बोमो खबान मुला। ओ, ख्रीष्‍टियनगदे धर्म प्रचार लजी, धर्मगदे थेःना लबान निजी, चुगदेदा रोगब लतोःजी, चुगदेदा म्हाना लतोःजी। ल्‍हानान म्‍हिगदेदा लोङ्सी, येशूला क्रुसदा म्राङ्सी लोङ्सी य्‍हाङला बिरोधरी ताम लबान मुला। य्‍हाङसे धर्म चा प्रचार लतोःबा, सत्‍यला ग्‍यालाम चा प्रचार लतोःबा। छेबा, बङ्बा, य्‍हो लबा, व्यभिचार लबा, है, म्‍हि साइबा, अनि गोजा थोसी तर म्‍हि थागो भिसी लोप्‍बा ताम चा य्‍हाङसे बन्‍द लतोःला। हालेलुया। चु तामदा जब य्‍हाङसे बन्‍द लला, तब थेरी येशूला य्‍हुल्‍सा खला। आमेन। चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे गिसे अर्गुदा उत्साह पिन्‍गो, गिसे अर्गुदा माया लउ। एनीगदे सेम गिक तसी परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला लागिरी गे लउ भिसी पाङ्‌मुला। तिनी जम्‍बुलिङला अर्गु धर्मसे चा तिग भिला भिसम, सकेसम्म ङाजी घ्रेन, ङाइ लबा जे ठिक हिन्‍ना, ङाला परमेश्‍वर जे ठिक हिन्‍ना, अर्गुला चा बिठिक हिन्‍ना भिबा तामगा जेकेन लमुला, स्‍य्‍हूगो। तर येशूसे चा तिग पाङ्‌मुला भिसम, जम्‍बुलिङला एला शत्रुगदेदा माया लउ, प्रेम लउ, आनन्द पिन्‍गो। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ य्‍हालरी मुला, स्‍य्‍हूगो ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ य्‍हालरी चिबासे लमा य्‍हाङदेन दोप आरे, थेह्रङ्बा दोपला तामगा चा य्‍हाङग्‍याम म्‍हासी नितोःला। हालेलुया। थे दोपला ताम निबा लागिरी तिनी य्‍हालरी खबा लागिरी य्‍हाङ जम्‍बुलिङ नाङ ठामसी चिबा जम्‍मान तामाङगदे गिक तसी परमेश्‍वर आबाला म्‍हुइको लतोःला। येशू ख्रीष्‍टला छानरी य्‍हाङसे आराधना लतोःला। थेतबालमा चुरी पाङ्जी, ङा चा जम्‍बुलिङलान य्‍हाल हिन्‍ना। चुरी येशू ख्रीष्‍टले जे, के अरे, थेदा विश्‍वास लबागदेला जे ङा य्‍हाल हिन्‍ना भिसी येशू सुङ्बा आरे। लबागदेला जेकेन य्‍हाल भिबा आरे। जम्‍बुलिङ नाङलान, जम्‍बुलिङरी मुबा चाहिँ म्‍हि मुगै, चाहिँ पशु मुगै, चाहिँ तिगै स्‍हेनोन मुगै, थे जम्‍मान स्‍हेला य्‍हाल चा ङा हिन्‍ना भिसी येशूसे सुङ्मुला। थेतबासेलमा येशू ख्रीष्‍ट चा जम्‍बुलिङ नाङलान सत्‍य, जुनी पिन्‍बा, थार्बा पिन्‍बा, पापग्‍याम फेबा परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ येशूदा विश्‍वास लबागदेन य्‍हाङ थे ताम न्‍हङरी चिसी गिसे अर्गुदा वास्‍ता लइ। चु बचनसे भिबा ह्रङ्नोन य्‍हाङ गिसे अर्गुदा ताङ्‍बा ताम पाङ्सी, प्रेम लसी, माया लसी, प्रभुला य्‍हालदेन छ्‌याम प्रभु येशू ख्रीष्‍टला शान्‍ति आनन्‍दरी य्‍हाङ भ्रबारी य्‍हाङसे भङ लइ, य्‍हाङसे ह्रो लइ, य्‍हाङसे अर्गुदाएनोन ह्रो पिन्‍गे। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। तिनीला चु बचनसे सुङ्बा अन्‍छारनोन जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वरसे ल्‍हानान माया लसी ह्राङला झा येशू ख्रीष्‍ट फेप्‍खबा मुला। थे झादा विश्वास लबागदे अथवा येशूदा विश्वास लबागदेला जम्‍माला जीवनरी चा थार्बाला ग्‍यालाम, शान्‍तिला ग्‍यालाम, आनन्दला ग्‍यालाम, अनि य्‍हालला ग्‍यालाम दोन्‍ना भिसी प्रभु सुङ्बान मुला। ग्‍यालामरी फेप्‍खबा लागिरी ह्राङनी तयार तस्‍युगो। दाते अनलाइनरी च्‍यास्‍युबा गाते येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास आलबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे मुला है। य्‍हाङला चु तामाङ सेवार्दा य्‍हाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे मुला, ह्राङला लागिरीन येशू फेप्‍खबा हिन्‍ना। विश्‍वास लबा आल, तर येशू चा सत्‍य ताम हिन्‍ना। अनुरोध चाहिँ हिन्‍ना, ह्राङदा जबरजस्ती आरे, तर चु सत्‍य ताम पाङ्‌बारी य्‍हाङ लोङ्सेला आहिन। येशू चा जम्‍मान पापीगदेला जुनी पिन्‍बा राजा ग्‍ले हिन्‍ना। थेतबालमा चु सत्‍य ताम पाङ्‌बारी य्‍हाङ सदन तयार तइ। य्‍हाङ गिसे अर्गुदा वास्‍ता लइ। य्‍हाङला संगति चा परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम, थेला झा येशूदेन छ्‌याम तइ। हालेलुया। य्‍हाङ विभिन्न ग्‍लारी ठामसी चिबा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा जुन मुगै य्‍हाङ सेम गिक तसी परमेश्‍वर आबाला प्रभु येशू ख्रीष्‍टला